Sob manu ke Jisu Krista laga salam janai di ase. Etia laga homoi te ami niju Konyak language pra Isor la kotha tu loi ani ase. Ami khan kotha najana khan, please, morom pra bia nabhabi. Next time te ami etu same topic tu Nagamese te bi koi dibole kosis kuribo. Sa bo hipak me tawa kawang ngau cha hado ke ya apai hunang ki, hadawa hensin apung pan matu aleng pan mapli mapu tawa cham me tuman Konyak ngau me ilak china hake inang. Hensin apung pan matu aleng pan mapli me nang ngayungwan ba nang kawang nge numan ngolak ching ne phabu numan molei lak kamuk me asong pe katalan ne lingyang ngopu ninok yupi katok yikyang long ya yetai lak yang. Hadau iya ngonang hadau me kawang nge kata nyuhalan tuman ngolak china phabu kamik, molei lak china phabu kamik. Toma asong ba ngopu katalan pubalan seya imane linga taupu yikyang long yupi pa ching long tuman pa mapu yupi palan pa mapu hadau long ya ayetai lak yang sa hadau me nyana ngonang. Aniu tau pa lai mu hensin apung tafai menyit aniu aleng pan menyit me bu cham yelak pa tau ihunang ki. Auwe yui yupi pa katok yikyang sheng lakai, shai sheng lakai hayang kawang i da fui bumpu sa tau kata khongkim pu e ilak amen. Tau me ucha ki bu nyana ngonang. Auhi e yui yupi pa hadau yikyang me pu shai sheng lakai hadau de kawang nge ibu a fui bumbu sa tau se ibu hadau tamane nginang. Aniu tat ngau apung tafai menyi aleng tafai me tat mepu tawa yelak pa ihunang ki pa cheyong lane linga angpu yikyang alang te nanga au pe u ta po sa hadau Bible afung aleng lim hadau ki tawa ya apai hunang ki. Hangjing ne se ima a Bible ma ngonang hadau yikyang chang me nyan bu laishiba Bible afung aleng ma ngonang hayang poi sa a do hadau me pu Bible afung aleng lim hadau ki he ya apai nang hadau me ya fan yang e sa a do we kawang ngau ya apai hunang ki. Tini ngai ni pu katung ni dalai ya Taiwan de katung ni me war ho ngai nang sa ho kai wi pu ma ngai nang hadau hangi alau ba ching ne yichi hayang koi hadau yikyang pong chang me pon tri chang ma ho kai wi pu kamuk te pet pu kamuk ching nai hadau ki li ma pu ma ngonang. Ayang kamuk ching ne li pu kamuk ching ne li pu wa hadau wa min mai se ma pu inang. Hayang poi tamana au pe tai lai ya thai la kai kamuk ching ne li nang ma nang hayang poi li pu pa li pu nyu wa hadau kamuk ki yang katok ki yang au hiu tai pu yanang. Hayang poi ayan me ngo e ching mai me ngo pu hei ya ong a mai nang. Tau ching ne tau sa a pu hibang ma alau country alau Naga chatli alau cheng ching ne tau yi ngau lak. Hangjing ne sa a tau tuman Konyak ngau me ngau nang. Tau ching ne tuman Konyak ching nyu ching ha. Hayang e tuman Konyak chatli pa me hangka ching mai me ngo lak. Hadau yikyang pong chang me ti hai la bo yi ngo pa hangka tuman ngo lak hadau chang ihunang ki. Hangjing ne sa a tuman hadau Bible ne ngo pu tuman Konyak ngau me pu Bible tau inang. Hadau ma mai clearly nyana ngonang. Hadau pa cheyong lana linga tau bu hadau yikyang long ya ayetai lak. Hadau ta po ta tang se tat ngau lai me nyana ngonang. An hensin lai me nyan bu au hi hadau ki bu yikyang alang ta chon lakai. Iman ta fui bum pu sa tau se u nyana ngonang. Aniu hadau kawang a ling pu katok yikyang pong hadau katalan ching ne mot lai lak ching ne pha bu hadau yikyang de ta chon ta hadau ya ayetai lak hadau yikyang long sa hadau me clearly nyana ngonang. Tau ching ne sa a wangpeng ngai wang pu 2025 wangpeng ala ching ne sa a chi tamane ka ala sa a chi wang tu lak hibak hadau ki bu chu an chana meng bu ching ne. Tuman Konyak Christian lane tining bu wangpeng mu hadau wang tu wan de anu ya om lak ching ne hadau hei ihunang ki. Alau katuk nyu a country country pa me chat thai chat pa me hadau yikyang pong chang me iman war ngai ye ti hai la bu hadau ki bu ma ngonang. Hüyangpoi teman nu teman sang sang, teman nu teman noksa mapu hatüo üjang hapu me ünu ye omlak, üjang hapu tihelapu mope joppe ye ngailak. Ünu a üjei hapu jiyapoi, yongpu jiyapoi, ünu a, ünu ngohnang, sin is sin hatüo ki ngohnang. Tüo jingne, tao ihupu hatüo ngohnang, hatüo tao yeji hatüo Kahwang ngaowe, temante hatüo iye ngohnang. Ülao jatali kih-e, ülao country lan kih-e, yoi yoi mengpu wanglam, religion yoi yoi she yeji, teman Konyak ka religion ja ngohnang, teman-a Jesu Khrista sha-a te mengpu lan ngohnang, tüo jingne teman-a Jesu Khrista Kahwang üjaopa lai me hanghi ngoh, hatüo me yaphanyange, teman tailak ngohnang. Shiyongpu jing teman Konyak lan, Konyak chingnyu chingha lan-e Thanksgiving Day yah-a shonnang pei program. Thanksgiving Day yahpu hipak me ngaiwangpu wangpeng jingne, wüm üla jingne yoppu hatüo ngohnang. Yopyange hei teman-e, wüm üla te, teman yumnyu üla te taipu ngohnang. Wangtulak jingne, tailak jingne temnang. Hatüo ki tempu ne meng kama-a, Thanksgiving Day program me, yeshe kema yumnyu üla jingne, program meiye lingyange yoppe khümyange, wangtu ne ta wangpu-a, Kahwang te nyemei lipu phei, ngao tingpa phei, teman-e wangtulak hatüo kah üla te tailak hatüo ngohnang. Hüyangpoi, yopnok me, ngaiwangpu wangpeng üla jingne sha-a ji yumnyu taita shao me she iyange program üyong jonyange Kahwang te yoppe khümme, ngaiwangpu wangpeng üla me, limapu ta ngaipha, ngaiwangpu wangpeng-a, simin lampi esei me moiman-e tampha she Kahwang te yopyange hatüo wangpeng üla, kah üla te tainang. Hüyangpoi hatüo kah üla te taiwante, ngaolai saki phei, yoi yupipa jing, hatüo kah, hatüo yikeng long te jonne, hatüo kihpu po tange tamme, ngaolai iyange, hatüo kah-a, yoi jingne meng hupu, ünyei yah hupu, ngaolai iyange, teman taipu ne meng kama-a. Hangshin lai me nyanne ngohpu kih-e, phoi wümpu shalak ngohnangki. Tüo jingne, tüo ihupu-a, teman Konyak Christian lan-a, sha wangpeng üla te, wangtulak hatüo season hipak me, teman-e Kahwang te nyemei lipu phei. Yopnok me teman-e wi yumnyu üla jingne, yopyange kahlak hatüo taipu. Kah üla me-a, ngao tingpa phei hatüo ke yonglak jingne teman ngangha. Pupalan-e linge tüopu yikeng long ülang te teman-e ta jon ha. Hatüo kih-e jonpu ne meng kama-a, üjing hapu me, tihelapu ngailak, hokkei wipu ngailak, tüokaiye Kahwang phei wipa ne menglak, tüokaiye Kahwang phei yanlak hatüo kihpu ngohlak. Hatüo hokke wipu kaiye, ünu me yeilak, hüyange kahshih mongmei ne tamlak hatüo kihpu ngaikelak. Tüo jingne, teman Christian lan-a ngao tingpa phei teman-e yonga. Aowe shingpu, nang yupipa-e, ngaolai saki phei, hatüo yikeng long kah hei phao ünyei ne, hatüo me, ngao yahpoi, nang hüyange tao ütinglakpu Christian ümei ja ne meng kama-a. Kahwange mini ya. Nange ngaolai te shinne ngao yahpoi, Kahwange shingkelak she, teman-e nanne ngohlak yang. Hangjingne, nange pa ütingpa me, hatüo yikeng jang me nang ütingpa pupalan-e ling tüopu hatüo me nang ngao tingpa phei yong. Hüyangpoi nang phei la yongpupa yupipa ya, ngaolai saki phei, hatüo ke ngaopu ne meng kama-a, Hangshin lai me nyanne ngohpu kih-e, hatüo yikeng long te, hatüo yikeng te, po tange jonpulan te-a, phoi wümpu sha tüo she ipu kih-a ütingmei mei me, ngaolai ipulan te, hatüo phoi wüm-a shakelak. Hüyangpoi nang hüyange taowe, hatüo yikeng jang me, ngao tingpa phei nanne ngohpu ne meng kama-a, nang hüyange taowa, hatüo phoi wümpu yeshalak. Hatüopa kahtoknyu me, kahtok nokjing, longnok yannok hangshin ne ngoiyapoi, hatüo kih yange teman aoheo yelilak. Hatüowa ngohlak hüyangpoi kahta üyin-a, iphipu te hatüo kih-e tainang. Kahta üyin-a yengyan kih-e hüyanne hatüo kih tailak ngohnang. Hüyangpoi nange saka ang tüopu, hüyange tao saka tüopu, hatüo kahtok nokjing kah hei phao-a, hatüowa ngohlak. Hüyangpoi kahta üyinpa-a liye tailak. Hatüo kahtok nokjing, hatüo ya aoheo ye tailak. Tüo jingne, teman kahtoknyu me, tenja ngohwante, chingmei phei teman ngohlak yang. Nang shaoshanpa ümei ne, tao shaoshanpa ümei ne ngoiyapoi, Kahwang shingpu ümei ne ngoiyapoi, hatüo yikeng pong jang meiyange yeshingpe, yoi hei haklak, yoi hei shiong she ngohlak she, hatüo kih-e tiyela-e, mope joppe, ngohpu ne meng kama-a, Kahwang te ütinglakpu üyin ja ne meng yapoi, Kahwang shaoshanpu lam me ngoiyapoi, hatüo yikeng kaiye, ünu omlak ngohnang, hatüo yikeng kaiye, nang hüyange tao molo wante tailak yonge, lo lo ngohnang. Tüo jingne sha-a wangpeng üla teman taipe, teman-e hatüo yikyang pong jeng meiya, tingkake, Kahwange mongpupa lam me, pupalan-e linge tüopu hatüo yikyang te teman-e yejonlak. Hatüo yikyang menge taiya, üpong yetüopu ne meng yapoi. Longmeilan te tongyange. Hüyange hatüopa me chingmei hangke ilak she hatüo kihpu pa lam me, teman Konyaklan hatüo kih-e ching nyoi ha. Ünyu hatüo kahhei phao sha-a yeji. Hatüo chingshao hei chingshaopa me, hatüo me-o ma-e yikyang ma ngohnang. Hatüo chingja mepu chingja, hatüo chinghei chingnyipa me, hatüo kihpu me-o. Teman Christianlan khei, ngaotingpa me, puweipalan-e, hatüo kih linge tüopu ja she, longmeilan sha-a üyin me ngohpu pumei kahtalan wupalan te, iyange ngaotingpa me hatüo kih linge ngohlak yang. Teman Christian kahtalan, Jesu Khrista i me puiyangpu kahtalan she iyange, ünyei ne chinghei chingpa me, hatüo kih-e kahhei phao jeng me, tiheilape, mopei jope, hatüo kihpu, ngipu ne mengkema-a, Jesu Khrista i me, baptipu üyin ja, kih-e yenang she, teman-e shinge oklak ngohnang. Hatüowa üsong wante, pupa jin me longheipi te, kümme, wümme, ngohpu joi wan kih-e, hatüo ngohnang. Tüo jingne, Jesu Khrista te ütinglakpu üyin ja, Jesu Khrista i me bapti yangpu Christian ümei ne, mengpu ne mengkema, teman Konyak jateli, chingshao hei chingshaopa me, chinghei chingnyipa me tüo kihpu tiheilapu yengailak. Ngaotingpa me wanglam lampalan-e-o. Hatüo me hatüo kih she. Tingpa ngaoting ngaoyange. Yoi ka me khei shemei shepa. Yoi jingne hei she wong she hatüo kihpa yeteipe. Ngaotingpa me hanghipa ne jiyapoi. Yoppu phei hatüo kih linge taikema-a, teman Konyak ka, mi-e leilak jingne ye-onge, chingmei me ngohpu teman Konyak jateli she ilak ngohnang. Hüyangpoi teman Konyak jamjam, jai ja nao ja jamjam. Hatüowa, jat ja jamjam, jai ja nao ja, noksa ja kih-e ngohpu teman Konyak kahtalan, tiye la-e, mopei jope, yikyang me hatüo yengohlak yang. Tenyihpu, kahtoknyu ükempa jin me, yikyang pong me tihei layange, toihei langpu hoke wipu ma ngailak hatüo kihpu ngohnang. Hüyangpoi tüo kihpu juwan ja me, teman Konyak Christianlan kantinglak. Tüo kihpu juwan ja me, teman Konyak Christianlan, ünyong yite yetailak, kahshih mongmei ne yetamlak. Tüo kihpu juwan ja me, teman-e Jesu Khrista te tongyange, Jesu Khrista mongpu üyin ja ne, teman ngohpu ne mengkema-a, teman-e Kahwang mepu moihiman üyong taolak. Hüyange henshin lai me nyanne ngohpu kih-e, ngaolai iyange, yikyang pong te jonpu ne mengkema-a, ütingmei mei me, phuiwümpu, shaklak. Hatüo kahtoknyu me ütan ja ngohwante, hatüo yikyang pong jeng me, tihei layange, ngaolai saki iyange, phuiwüm me, shayange ngohlai ma-a, ngaotingpa pei, nanne ngoh-e, üyin me ngohpupa shemeilak. Tüo jingne, Kahwang hangke mong, hatüo kih teman ngoh ha. Kahwang hangke mong, hatüo kih teman-e ling ha. Tüo kih-e ngohpu ne mengkema, teman Konyak jateli-a, teman Konyak chingnyu chingha-a, chingmei me ngohlak. Sha-a tiye la nangki, tüo nyoi me she iyange ipu yeji. Hüyangpoi tenyih ngai nyipu situation juwan te leiwante, kahtoknyu ükempa jinne menge, yikyang pong me tihei lalak jingne sha-a ji wang teki kahtoknyu-a. Kahtoknyu iman nying, iman min ngohya. Hüyangpoi, teman Konyak particular, teman Konyak Christianlan, teman kanting ha. Teman-e Kahwang te nyemei lipu phei hatüo kih ngoh ha. Ünyei ne, wangpeng üla, kah üla jingne, yopyange, yongpu hatüo kah-a phao me, Taiwan te tiye lapu yenangpe, Jesu Khrista te nyemei lipu phei, ngaotingpa pei teman yong-a. Tüo kih ngohpu ne mengkema, chingmei mongmei, ngaiwangpu 2025 wangpeng-o, Kahwange moihimanpu, hüyange jinlao shangshaopu, limapu yenangpu, tak kashangpu, taknyu lemnyu yepeipe, Kahwange teman te paolak üja-o she, hatüo Kahwang ngao shokono-e, moilan te jai tamnang, jaipalan moilan te Kahwange moiman-e tampha. Thank you.